Shvngbe kaq svng pamvra deni talun chilvm shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mè yà ngì we Saint Margaret Mary Alacoque ò lvpat mvshvr svng talun chilvm longe. Saint Margaret Mary Alacoque nø Yesu Kristu jànvrv̀mò dvzv́r tiq mè í yà ngì nø AD 1647 nøng Pyindit mungdan Jinoq myuq taq shuq yà ngà. Angpè nø ang cv̀m lvpat taq ni shì yà ngì nø angni mè wur taq vl vdu yà ngì we gø íe. Angni mèí ang kaq svng gvzà dvkiò we í nø wedø í we shìwvt rì svng zan lunlv́m dvpvt kangpe Yesu vdòng Sacramentu taq ni vrv̀m vjú røt dvzaqshì yà ngì we gø íe. Saint Margaret ang vsvng 21 nǿng taq nø ang chø̀m vsvng rìí vgá mò we vdòng taq ni dvzømshú sister zùng svng gong yà ngì. Wedø angò gvray bv̀nlì wa we lvpat taq ang taqkèní mvhøtlv́m ang pv̀npv̀n vhǿm yà ngà we gø íe. Inìgø ang taqkèní wedø mvhøtlv́m shìwvt rì svng tønzán lú nò nø AD 1673 nøng December 27 ni kèní 18 shvlá køp kangpe Yesu nø noqngø̀m chø̀m nungpà mvdv̀mø ang yv́ng svng shø̀ngran dvtanshì yà ngì we gø íe. Kangpe Yesu taqkèní ang kaq svng Yesu Kristu jànvrv̀m nø dvsházā shóngnøt í dv̀nzø̀ng we dang shvkse wáshìlv́m go yà ngà we gø íe. Wewa mvtaq vsvng rì taq svng shvngōke nø vzirùng wa we dangrì kaq svng gø vlíng vpō lv́m bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshìlv́m gø dvkv́m yà ngà we íe. Shvlá vrv̀m nv̀mlat lvbán pungwà ni taq noqngø̀m we tvyø̄rì taq shànshér we jànvrv̀m kaq svng pǿshvring we wàlv́m lvbán bìni ò yaqdø̀ng rvwè tuqlv́m nari tiqdv̀m vdòng taq nø Yesu Kristu ò jànvrv̀m svng shvgùn shvring noqngø̀mlv́m dangrì svng gø dvkv́m yà ngà we íe. Wedangrì nvng sing nø Saint Margaret Mary Alacoque kaq svng angò shvrshú vgōrì taqkèní nvmik gvmla tiqpv̀npv̀n dvtanalv́m dvkv́m yà ngà. Wekvt tø̀ gvzà màlé ke Saint Margaret nø záyv̀ng gvbà tiqlòng vhøm lú ngà yv́ngkèní shvzǿma we jejú svng vtoshì lún yà ngà. Weyv́ng kèní Saint Margaret nø ngv̀nshà pèí dvløt gvzv̀m we dangrì taqkèní jórlúnlv́m tvrà svng dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. Wedangrì nvng sing nø vsvngrì dvhø̀ shv̀ngkà vhúá mì weí mòngkà svrarì taqkèní gø Saint Margaret angkàrì svng kv́mlv́m vgá mò we vhøm yà ngà. Wedø angmaq dvhø̀ taq vtiqlv́m bv̀nchvtrì kaq svng shvrúngshú pè Claude La Colombière í tá bǿà kvt ang taqkèní welòng svng shvzǿma dvbvng yà ngà we gø íe. AD 1690 nǿng taq nø Yesu Kristu ò jànvrv̀m svng vpǿ shvring we ku Pari myuq taq noqngø̀m tø̀ng nø tiqchø̀m svng vrvng yà ngà nø welòng bv̀nlì nø shvngø̀mré vdòng taqø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we gø íe. Saint Margaret Mary Alacoque nø AD 1690 nǿng taq ni Yesu vdòngø mòngzòl dø yvpyo yà ngì we íe. Mòngkà taqshìnøng we shvngbe kaq svng oqà